Ngo ge Nyishi ajing aram tulung am. Malang so ge data puso nyikar karbo, darbung asa asa lo rikarbo am. Ho ge ngo ge Nyishi Indigenous Faith and Cultural Society ge abang pai tulung am kam ngo humden. Ngo emine Tok Deram. Ngo Tok Sungjung be ko nge. Ngo Yarte Poban nampam ake Kesang darbung alo ke. Ngo ke sol nu laga nugu lo ak beba taine. Ngo ga nugu mine Apapallang la Hadu Dachar bun. He ngo ga nugu ngam ngo hirap jitai ko. Ngo nugu si hebyo. Kol kol modho ngul ga Nyishi ko ga si si chado nampam ak do na yu. Ho nampam ga nyinga du til do nyana. Mih mira mudu muka til do nyana. Ho ga bene bul nampam ala ga ko nge akin akin hel nyimir. Solo am ak nyituk. Pol baram ak nyituk. Lo nyi lo mam ak nyituk. Heb nyine nyine ko anyong nge solam nyime dara yo. Oge an ab nge tolo bolo be pane mane sudum sako nyori nyu be metar ko. Ko mepak ma. Bulge alo dero dero ga pai kumayo, bulge ej konam bonam hog ka pai kumayo. Bul mutar nya an ab tulunga, ko si hogup jani den. Bul ching kuma, si sudum sutum apla sare kure, ma sonye das tuknare, ma pate das tuknare, ma tab burum, ma tab bedi das tuknare. Ma yapum nge jorum sut kunde. Ham bul chingnyak ma. Si hogup jani lai ko ngul ko si nyit kun lai lo. Hoga bul si sir den mena. Ui melengam papa. Moin uyam yatur ngam. Nyoku uyam. Luih de dem pakapak. Pochung ka ko pa ko paku. O tupang ga tupa. Heblaka tuji kumayo. Bul no tuji kumayo. Ko nge hebyo allo am an abe hoga akambo namalo akambo. Rungo ele am. O naga tab ayam, suru ruga tab ayam, go meri kaga tab ayam, ho kada ko nge nyinya pani. Ho nampum alo nyi ak do ne yo. Hadu Dachar hel be namak. Hemek mulu nga mubin se bin yabo. He bene, ngo nampum ajing tulu nul mede me kiama. Me metan ke. Mese tanakel, mege rungo nyi se doja kam, sab ka se doja kam. Nge hogum nyi la kaso nyi posam. Ma hogum nyi lai ngul ko pam si nyit kun. Meam meling taim. Meling kuma win ngul ge nyia ko si, ngul ge Nyishi ko si. Ter nguming pa. Si nyi ngum duk. Heb Hadu Dachar me meleng am be pa. O Hadu Dachar me heb nyine me lamtak me papa. Hogum nitai. O me nam tolo ge kongam, nam dum tolo kongam, nam ko bolo kongam, nam pum pom pu ge kongam me bepa. Nul solam an abe rungo ele kubalo, nul kish lai do nya yat ke. Kish lai do to. O heb me ge lamtang heb maling pa. O Hadu Dachar me solam an abam rungo ele metel, ko melengam churu ke dawal tumpul papa, churu ke lo anya bre terai, adu jara terai patul. O kade. O Hadu Dachar me loni lomgo doya yatar pe hakma. O logolo me hab kalam kaya yadu do. Nampum ge kongam, melu melu ngam. Churu ere kada kala tumpul papa. Churu ere kada kala tumpul payam. Oyu oyu ma, donya tisi chate duko. O an abam nyi nge nampum ala akam bonge rungo kada arimi ko. Me heng ne te num dum te iki nge pul. Te me heng papak si dau gepak aja aja. Me am chingtum lo da de mega luh de dem si eri si kotel me sab kalam pari aja tumbum patel mega baga yupil pej pa. O heng si dau ya. Potolo ko ike dul dok, tisi dul dok. O ogum asi duting dok. O kat kugal. Ke nyi pokuni. Nyi ap kam nyi ma, ui ap kam nyi ma, lusa bo pokuni. Apapallang bena ma he kuni. Apapallang telo ado telo katel. Ko ngam telo num dum telo mero pekul. Aku pikuna. Kana ma are. Be ye yo, ko yo re, ye yo re. Yupil papan. Ogum jingting lai kakuna. Ke Hadu Dachar sukun. O Apapallang ogum enu kakuna. Hadu Dachar sik si papa. Aje pumtu de bit kun. O Apapallang me kuna. Ke ke sul nyega mal to. Ngogam nyega mal to. Ngoso Hadu Dachar ge ading sam de olu mal de tai kun. Ngoga nyihe ko pamam hingka alja dag tai kun. Me kuna, Hadu Dachar ne hengbat ku baru pek balai ag de ku mega dok. Bal ag yuk si Hadu Dachar mega heng si da ga. Bal ag nama. Papeleng bal pol so bal ag kuna nyodi bal ag. Nyodi ding go ele pekul dium nam. Apalo kora koroge machup mahup ele lutup lurup dok bekun dot kun. Apapallang, Apapallang me be git kul bapel papa. Hadu Dachar ne ome ungep hat kak name Apapallang ung lo kun dot kun. Ung ura lo so dicheng urup, ngul sechine ge urup bolo ya. Kubu ungro name brot kul dodu dokun. Apapallang me Hadu Dachar ne siri reku he nyirup gadu. Hadu Dachar kam nyi malo bo nyi, mela sala bo nyi, dumpo do bo nyi, goi bo nyi. Sili tem nyi da kalam alang la surpa. Hoge Tugin seya tam nyia kalam alngam lesur pa. Ho leg gata leg tulu tem nyiam gangam kuger pa. Mi hab kada gangam pale pache kuger kuger tukul, Apapallang hedek ritar kuyo pare kuma. Ung ere sili nyukumai. Ho Apapallang epi pakun. Hahur nge jir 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 dur dur tukul. Hej kune ma sam de dom ya. Apa Hadu Dachar an so bayar so dom ya. Ngo nam cholai ngo orio lo, yokchi lo, hoga igine bar lo, nara lo nalai ngoga umi parpu bam boatel. Mu ala ala sam tu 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 yu metel lugu sam hingka adingam hartel, mene sading metel ngo ba mintan. Hab mu kune Hadu Dachar mu unge bahan kuni. Abo, ham unge bahan tukul. Apapallang ne ham tu tukul Hadu Dachar gurap kune yo. Gurap tu kune, alo ogum ira lo pura isi ngam nakum kune hoga ilu ngam ilu sik sik pu pu wo nakum tukul bolo ungup mulu deku um nga por tukul ilu ngam ber jir jir kune lir lar deku ilu ngam ber paku, um ngam koi japar kune hab ilu pamam ber dupak. Oyu oyu tatkal Hadu Dachar mi totu tukul beh nyi pam duchanya ung bolo Apapallang ga umi dapar par beh nyi pam akun. Bego chanya ko pama. Hini rabia tukul. Abu ngam ala ngam, abu ngam alam, abu ngam nyuru ngam, abu ngam nyupum am bego chanya tu. Tasiat kal, Hadu Dachar mi tasiat kal, nyihang po wina, mune tumpuja am kal, Hadu Dachar ke tumpuja am denam kal. Ke bisi bisi chanya tu. Tata kal tukul, Hadu Dachar te mu toya ya du. Ulung am kuge deko. Bisi bisi ogum bisi cha de mu ya. Ye brega alo Apapallang ga lamta inan tu osongam, tahi osongam potu paku belo gecha mamare. Elengam kunam kunam kogep. Kajo eleng her jer jer dubongam ber pabongam. Hoga umam be ungketap ngurle paku. Be totu yat ko gal. Kela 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 ngam si uma guhi gat kul ngo alam tupter pakul, ngo alam tupter pakul be hab kada hab dunya Apapallang ge umi nyi pame umi dapa nyi pame ham tat ko gal meme silium nya hab ni lail Hadu Dachar Apapallang ge umi perpe ngam mingrium paku. Ho Hadu Dachar ge Apapallang ne ming de jao ka. Hoga Hadu Dachar me ge nampam ge nyi nge ko nge nyi kumayu. Hoga lagul ge Nyishi ko nge nyia ko nge sirso jap hingka jap leg sirap jipane. Si ngo ge nugu si Apapallang la Hadu Dachar bunyi ge ngul Nyishi nugu nge Apapallang ne mingbo nge ye ja. Hoso ngul chingnya duku ho minge Hadu Dachar yuke. Ngo ge nugu sam ngo pucheng madabe, bichung madabe. Ngo jitolung ge gomle nitin lok bichung beri bichtan la. Begame abak pak totungam no toma balokam. Anak nugu hetungam no hema balokam. Supung nyuh tain. Gutu tudinam, sa matar tain, kora yaminam. Si ngoga nugu nge hete ku, mele mele ngam tanbo ngam tejbo ngam paya lingcho. Ngogam heng pehnya japa, sak lepe jik gabe. Suri maram ge ngul ge kojum tadung ge so ge nyem nyepa ge din so ngul mele nge mobile phone ko nge berap dani mobile phone, TV, laptop. Hab kada attachment nge ngul manya duku, ngul ham ge da abinya duku. Hoga ngul ge nugu nitin sam doke ma balo bisi bisi king balo ngul ge sek digital way lo, digital ga lamta lo, meling jibini hoga short movie lo, drama lo, hoga pariwa lo aram karam cartoon animation lo ka, ngul nugu niting am maba lo, hog ngul ga agam si, atbo agam gomle si, hoga atbo nugu niting si, doke inchpa. Holag da meleng meleng am, tanbo meleng am, hoga ngul ga NIFC tulung meleng am ka, ngo khumjitan. Paya lingcho.